Non malom social media jumpik ajoine hedi. Ajat son sitame ison bak alam kelong si kenang mane ahok ne ahok hene kachethang han joipik joipik hedi. Non malom he lasing ke ison ke mane chere nang sot hedi. Kadokave ta content isi content kiri angse mati di. Ison bak lam kelong lok si kenang hedi. Ahok ne ahok hene hap an mang ke rita lip dam de po. Ke post ji phan pachethang ji phan ekdom ready pikpik hedi. Son thakthak si non malom ke punat bang ke pu ke chebhong sai son si theklong long he. Sitame itum Karbi Anglong tumang ke ne bisi koi ne ke theklong hedi pyar mohabbat nathu dampik. Kaiketa sarmar sapimar alam si klangver titi. Non bang sitame Swaris Teronpi lake inut heroine no mati di. Ko-an ne kero ko-an ne kelang me mati di. Ke acting pine ta mesen kadokave along ta mesen. Ako okorjang lang tame non mang ke jola non nini thom mang ke kopi akhobor tong ke bang rong ne koson ne. Ahok ne ahok hene lapu an mang ke ne ta chinine dala sitame. Kepachethang atum han sitame ne ison mang ke chinine ji hedi. Ajat lam sitame ahokpet alam si paklang nangji hedi. Putangte chokchedet alam bante kalile alam lahai pine pachethang mang ke hingno he. Hala ta inut okorjang amate di. Lasing ke alam ahok ma ahok he ma. Athema social media along ke upload detlo putangte kachethang han joipik joipik mati di. Lasing ke hala tame inut okorjang pu alam do thulang. Pen ke ili arlosomar han pudam re ta chokche hedi ajat son tame ili arlosomar ke menmen kita ta monit han cho propose pe mati di. Aphrang ke kaiketa pinsomar atum si arlosomar han propose di. Pinsomar si arlosomar han gift sitame piji lapuson son mati di. Arlosomar ke kita ta aphrang pen gift pe lason thotsi arlosomar atum kita ta aphrang pen propose pe do ke doji sitame 100 jon pen inut banghini son si klangji mane. Achi son ningduklo athema Karbi heroine pinak mati di. Lasi alang jongsi ahokpet alam lo putangte lapuson abang ke juno dak lahe son bang ke cheplang nangne athema bang ili arlosomar he hijan chibuji nangji bang chibuche vet ahem mang ke kita ta chejong dedet nangji bang pinan song bong kita ni ta chejong dedet nangji. Athema imethang han chematha nang koi mo nangtum sitame banghini angbong sitame majong chejong lo putangte nang ta sungkrung po. Lason thakthak chibuji seroi nangji hedi. Pen ke hala pinsomar han pudam nang sot hedi. Men ke ajat son sitame pinsomar si chengji mati di. Di ili arlosomar ke kita ta aphrang paphrang pri mane. Jongsi pinsomar le jongsi sarmar det pu sitame sarmar det pen aphi sitame hedi jongsi halatum bang risomar chekrong ba mane han jongsi chobor-i ret putangte ili arlosomar ke bisi koi chepajok thekthedet titi mati di pinsomar aning nangkehang bang ke pinsomar nangkehung mang ke ili arlosomar bang la-an chepajok thekthedet ti mati di ili tame lapuson si lasi pinan ta ke dolo mati. Ili tame hala risomar okorjang ahut ke hedi hala sitame cho propose ajoine si ili ta ke dolo mati di lason thakthak mane. Lasing ke hala pinso bang tame non Swaris Teron ko alam pu sitame kijani pinso si aphrang lapuson no mene laso alam bang mane okol arlosomar han pudam re ta chokche hedi pinsomar pu sitame son ahem apiso so dokok pen ke behera pu sitame risomar chekrong pu sitame halatum ke dak chedok ang edet mati ili arlosomar ke sindur chehi ang po bante aron bi pu sitame ake et address and lok mat pangthek medet titi mati di. Tame ili abarim temang ke sindur boche tokte ajat boche tokte man ke sapimar pangthek ta sungkrung la iring chikidu la iring chikidu de tik tak ke sapimar ta penang minung itinte jongsi chepang-e lep lo putangte okorjang nangtin ver lapuson alam dekok tame labang ke mane ne pinsomar hansi pudamji hedi bisi koi arlosomar kephel ke he. Pinsomar si paphrangji halatum sing cho arju bante pine son nang cho tukrok lo pulo tangte ili arlosomar atum ya penang minung chepajok om thekthedet titi mati di. Anke lasi ephong jongsi kematha jongsi kedoidai lo pulo tangte dunjoi po mane silip det po mane lapuson alam do. Lasing ke men ke ili Karbi pinsomar atum bang men ke halatum si chepangtang po nai latum le asung jir pili imethang Karbipi atum han latum le jongsi ija ponpe ilang ponpe pulo tangte ili arlosomar atum ke kaiketa manghu mangram si kedo. Ili sitame non sapimar lo sitame ehem asor bang jongsi ili ha nangrim thekthe ja thekthe putangte ili ke thang ta thekthe ajat ta thekthe lapu do lun cholo mane pu dolun dun pen masi thi irap kong pu lapuson mati di. Lasi ke men ke hala pinso bang matha nangsot hedi. Athema hala ta inut okorjang mati, hala sitame inut heroine set ke monit han menmen cho propose pe jibo bante chuhung nam krap kre jibo. Pine son bak alam ke dovek po, lasi ili kadove atum tame social media la non ke content creator atum sitame chinine pin pen menmen share pi thap thap de nangne hedi. Athema emethang Karbi hijan hanta chematha nangji, emethang Karbi Anglong a aphong tin mat itum menmen ke mane laso social media ang kele pen ajok hedi. O itum Facebook kadove solai krai ajok hedi. Irong long pine son alam ba ehem adung long pine son alam, ehem long pine son alam menmen social media long van det ti hedi. Lasi lahai alam bang menmen van ve det nangji, mane lahai alam chini pameka ajat pameka lo putangte ansi. Athema mane character alam dokok mati di. Lasi ako men ke ekhai han chinghon pon thek nangji hedi. Hadak tame kethan bang doji mati, chibujai bang doji mati, erong asor pu sitame hedi. Chethan pon po mati di, ake thek ding tum do mati, hala tum tame chethan chimum po mati di. Sitame inke menmen social media long lahai jumeme junno menmen la an pachethang the det nangji, chethan duk le det nangji. Athema lake social media ke nohok ta dam det mati di, laphan kachini an ke sop iti vet sang di long lapo ke post lo putangte kadove ta long lap ti mati di. Ke lake juno dak lo putangte mo ibrang pu sitame koson no hala tum sitame ahok kali pu sitame phoset pu mati di, hengno dak pu mati di. Lasi ke menmen lapuson post pedet sa ke me hedi, kadove tum sitame he. Pen ke hala pinsomar tum sitame hedi. Lapuson apiso so dokok pen ke kitia ta lapuson ko okorjang tuhan ke chuphalang noi phan sister der no ne ka ne ta ne na thu pen sitame chuning ri lo. Ehem pen athema emethang ining pen ne jongsi nang meme pulo tangte emethang Karbi akhai ko puson se aphrang abar hi un po. Men ke isu ingjir phan ili cherai pon thek chelang chelang pon thek lo tangte ili ansi ili Karbi aphrang bar hi thek ji. Lasi ke lahai alam long menmen la an van ve det nangji. Non suaris le dunchit pu sitame koson no mati hala long. Athema hala apiso hani ke chirim thekthe ani chedok pen si kevan lo bo kache-en lo bo. Sitame inke hala tum ta ani kachinghon pen kedo sitame non jo jo chongthui det. Non son ke lapuson ke kachongthui lo mati di. Jeneba laphan dokok tame akaprek han chingki kevan ji phan matha lapuson mang ke lake ke kachongthui lo mati, inke apiso hani ke bisas chepi thekthe aja thekthe putangte ente na la non suaris han pondet ba endet pu sitame kopi lo nang bisas long alang ma? Lasi ili arlosomar bang hedi menmen pinsomar chingki pu sitame la okorjang tum he. Menmen pinsomar chingki pu sitame hedi, menmen risomar lo pura nang chethan lo pura menmen chingki phit nangne lang pameka si mane thek tengte ha aphrang pen ili chechini tang penang ana bosor ke ili chechini pameka ansi hedi do nangji dun nangji. Mane menmen chiklo joni tha menmen chetong lok lo, halaso program ho chetong lok lo ajat lo, anke mobile long chichat lo, lahai pen pen ke menmen dunjui nangne hedi, athema dunjui lo tangte hadak kahani belek thak titi mati di. Lasi ke hala ke apiso so dong do ne ajat ne men ke arong alam ajat alam pura tarlip et pensi ansi nang propose pu sitame yes pu thak do nangji. Lasi pini video ke po anwar la dei ho, lake okorjang tum han pen ke ili arlosomar tum han. Mane ason tin tame ili arlosomar han si pudam det titi mati di. Lake hengno lo he, ili arlosomar ta hengno lo he, jongsi bang family mesen pu tangte menmen kroin de dan sitame la ta lam ithe do he. Ajat son sitame pinsomar se aphrang paphrang nangji mane. Lasi okol arlosomar han pudam chot ta chokche hedi. Pinsomar han ta langdam nangji, men ke pinsung chor tukte pulo tangte arlosomar ke paphrang de, athema arlosomar ke apiso pen chenglok asupi pen chenglok kaiketa ili arlosomar ke la an knowledge ave, pinsomar ason anke ili ke la an knowledge ave det titi mati di. Lasi ke la an thek inke hala tum ne jongsi apiso so han chingthui thek amonit pu tangte ili Karbipi tum han ke komat si aphrang ke pon lang mati. Kaiketa manghumang ram long si dopo, kethek thek kachini long si dopo. Ke ephrang ke kisung pen angpar ke thang ta avelo, kepho pen angpar ke thang ta avelo, keduk pen angpar ke thang ta avelo.